ହେଲୋ ଗାଇସ୍, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, most welcome to my roast channel। ତ ଆଶା କରୁଛେଁ ତମେମାନେ ଭଲ୍ ଅଛ ଆର୍ ମୁଇଁ ବି ଫୁଲ ତଗଡ଼ାରେ ଅଛେଁ, ଦେଖିବାକେ ପାରୁଥିବ। ଆର୍ ଆଜି ଟପିକ ଟା ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଅଛେ, ଆଉ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ ରେ ନୂଆ ଅଛ, ସେମାନେ ଚ୍ୟାନେଲ କେ ଜଲଦି ଫଟାଫଟ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେବ। ବ୍ରାଣ୍ଡେଡ ବ୍ରାଣ୍ଡେଡ ନ୍ୟୁ ନ୍ୟୁ ଷ୍ଟାଇଲ ର ନ୍ୟୁ ନ୍ୟୁ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ର ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ମାନେ ଆସବା, ଆଉ ତମେମାନେ ଦେଖିକରି ହସି ବି ପକାବ, କାନ୍ଦି ବି ପକାବ। ନି, ନି, କାନ୍ଦବାରଟା ନି ହୋ, ନି କାନ୍ଦ। ଆଉ ତ ଭିଡିଓ କେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା ଆଜି ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ। ତ ରୋଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବାର ଆଗରୁ ଆର୍ ଗୁଟେ କଥା କହି ଦଉଛେଁ କି କେନ୍ କେନ୍ ସନ୍ନି ଲିଓନି କେ ଜାନସ, ସତ୍ କହ ଭାଇ। हां मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा, चल। ଭାବୁଥିବ କି ଇ କେନ୍ ହେଲା ସନ୍ନି ଲିଓନିର କଥା କହୁଛେ ବୋଲଥିବ। ତ ମୁଇଁ କହବାକେ ଚାହୁଁଛେ କି ଆମର ଓଡ଼ିଶାରେ ବି ଗୁଟେ ନୂଆ ସନ୍ନି ଲିଓନି ଗୁଟେ ଆସିଛେ ବୋ। ସେଟା ଆମେ ବେଲେ ମକେ ଦେଖବାକେ ମିଲିଛେ। ତ ମୁଇଁ ଦେଖିଛେ, ତମମାନକେ ବି ଦେଖାବି ନା ଭାଇ, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛି ଟିକେ। ସେ ଭାବୁଛେ କି ମୁଇଁ ଓଡ଼ିଶାର ସନ୍ନି ଲିଓନି ଏ ବୋଲଛି। ତ ଭିଡିଓରେ ଦେଖମା କେନ୍ତା ସନ୍ନି ଲିଓନି। ଆମର ନ୍ୟୁଜ ରେ ପୁରା ଛାଇ ଯାଇଛେ ସନ୍ନି ଲିଓନି। କ୍ୟା ବୋଲସନ୍ ଯେ, ଚଲ ତାର ପହଲା ଡ୍ୟାନ୍ସ ଟିକେ ଦେଖମା, କେନ୍ ପ୍ରକାର ଡ୍ୟାନ୍ସ କରୁଛେ, ଆରୁ ତାର ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ମାନେ ବି ନେମା, ନ୍ୟୁଜ ରେ କ୍ୟା କ୍ୟା ବୋଲଛେ, ସବୁ କିଛି ଦେଖବା ଭିଡିଓ ରେ। ତ ଚଲ ଫଟାଫଟ ଭିଡିଓ କେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। ତ ଦେଖି ପାରଲ ଆମର ଓଡ଼ିଶାର ସନ୍ନି ଲିଓନିର ଡ୍ୟାନ୍ସ। ଯେତେ ତଳେ ଏନ୍ତି ଏନ୍ତି ହଲୁଛି ଯେ ହିଟି ହୁଟା ଭେଲ ଗଲା ବଲଛେ ମୁଇଁ। ଭେଲ ଟାମୁଡ଼ି ଦେଖୁଛେ ତଲେ ପଡଲା କି କେନ୍ତା ଯେ। ଆର ଡ୍ରେସ ଗୁଟେ ତ ପିନ୍ଧିଛେ ହୋ ସନ୍ନି ଲିଓନି ବାରି ଦିଶୁଛେ ହୋ। ତାର ବହେନ ବହେନ ବି ହେଇଥିବା, କେ ଜାନେ କେନ୍ତା, କହି ପାରବ ହେଲେ ତମେମାନେ ବି। ଆରୁ ଡ୍ରେସ ର କଥା ତ ନି କହନା। ଇ ଆମେ ଯେ ଲାଜେ ମରି ଯୁଛୁଁ, ଇ ମାନେ ଯେ ପୁରା। ତ କିଛି କଥା ନେ, ଏବେ ତାର ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ମାନେ କେତେଟା ଦେଖୁଛ ତମମାନେ, କ୍ୟା କ୍ୟା ବୋଲଛେ ଯେ ଟିକେ ଶୁନ। ଦେଖନ୍ତୁ, ଯାହାର ଗର୍ଲଫ୍ରେଣ୍ଡ ନଥିବ, ସେ ତ ଅବଭିୟସଲି ବାଥରୁମକୁ ଯିବ ହ୍ୟାଣ୍ଡଲିଂ କରିବାକୁ। ଖୋଲା କଥାରେ ଭାଇ, ମୋର ଏଥିରେ ଲୁଚା ଛୁପା ନାହିଁ। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? ଛି, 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 ଇନ୍ତି କଥା ମାନେ କହୁଛେ, ବେସରମ ହେଇଗଲା ରେ ମା କସମ। ତୁଇ ତାର ମାନେ ଦେଖି ଜି, ତୁ ପକ୍କା ଦେଖିଛୁ କାଟା, ହେତିର କାଜେ ତୁ ପୁରା କନଫିଡେନ୍ସ ସଙ୍ଗେ କହୁଛୁ ନା? ହେଁ? ଆଉ ଯୋଉମାନଙ୍କର ଗର୍ଲଫ୍ରେଣ୍ଡ ଥିବ, ସେ କୁଆଡ଼େ ତାକୁ ନେଇକି ଯିବେ, କୋଉ କିଆବୁଦା, କୋଉ ବଣ ଜଙ୍ଗଲ ମୂଳ, କିଛି ମାନେ ପଳେଇବେ। ହଁ, ହଁ, ତୁଇ ଇଟା ବି ଜାନିଛୁ ବଲ। ଯାର ଗର୍ଲଫ୍ରେଣ୍ଡ ନା ସେ ବାଥରୁମ ତେ କରବା ନା। ଆର୍ ଯାର ଗର୍ଲଫ୍ରେଣ୍ଡ ଅଛେ ସେ ମାନେ ବୁର୍ଲି ବୁଟା ଗୁଛା ତଲା ଇନ୍ତି ଦିନା କେଁ। ପୁରା, ପୁରା ଠିକ୍ ଜାନିଛୁ ନା ନନି। ପୁରା। ତୁଇ ହେନ୍ତି ହେଟା ହେନ୍ତି ଟୁକିଲା ବଗର ମକେ ଲାଗୁଛି ନା, ପହଲା ନୁ ଡାଉଟ କରୁଛି ନା ତୋର ଦେଖି କରି, ବୁଝଛୁ ତ? ଆଉ ଯଦି ମୁଁ ଦେଖେଇଦେଲି, କଣଟା ହେଇଗଲା, କଣଟା ଛୋ ହେଇଗଲା? ୱା, ତ କହବା କି ଖଣେ ବି ଲାଜ ନେବାର, ପୁରା ଖୁଲା କହୁଛି, ଦେଖେଇଦେଲି ଯେ କଣଟା ହେଇଗଲା, ନାଇଁ କେଁ? କଟକିଆ ତ ବନେ ମାରୁଛ ଭାଇ, ହେ? ମାନେ ତ କିଛି ବି ଇଟା ନାଇଁ ନା ଗା, ନଙ୍ଗଲା ଏକର ବୁଲ୍ ନା ତାଲେ ତୁଇ। भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ। ତୋର ମା ବୁଆର ସାମନା ତି ତ ତୋର ଇଜ୍ଜତ ନେଇ ନା ବାର ଲାଗୁଛେ। ତୋର ମା ବୁଆର ତ ପୁରା ବିଲକୁଲ ବି ଇଜ୍ଜତ ବୁଡେଇ ଦଉଛୁ ନା ତୁଇ, ହେ? ଯାତ୍ରା କଣ? ମତେ ଯଦି କିଏ ଅଫର ଦବ ବ୍ଲୁ ଫିଲ୍ମ କରିବା ପାଇଁ, ମୁଁ କରିବି। ସନି ଲିଓନ କେମିତି ହେବି ତାହେଲେ? कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। ଦେଖୁଛ, ଧୀରେ ଧୀରେ ସବୁ ବାହାର କରୁଛେ, ତମେ ବୁଝି ପାରୁଥିବ। ଏବେ ବ୍ଲୁ ଫିଲ୍ମ ବି କରବା ନା ପରେ, ନା ତ ସନି ଲିଓନି କେନ୍ତା କରି ହେବା, ନାଇଁ କେଁ? ୱାରେ ଟୁକି, ସବୁ ଭିଡିଓ ଦେଖୁଛୁ ବଲା ସନି ଲିଓନି ର। ଟିକେ ସବୁ ଚରିତ୍ର ଆନଲୁ ନା ଯାହା ଲାଗୁଛେ ମକେ। ଛି, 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 ଏତ୍କି ଅଡିଏନ୍ସ ସାମନାଥି ଇନ୍ତି କଥା କହୁଛେ, ଓ ମା କସମ ୟା। ଆପଣ ଓଡ଼ିଶାରେ ବ୍ଲୁ ଫିଲ୍ମ କରିବେ? କରିବି। ନିଶ୍ଚୟ କରିବେ? ନିଶ୍ଚିନ୍ତ କରିବି। ତୋକେ ଫେର ବ୍ଲୁ ଫିଲ୍ମଥି ଅଫର କରବେ ପରେ। ୱାରେ, ତୋର ନୁ ତ ଆମର ଗାଁର ବ୍ୟାରି ପରି ସୁନ୍ଦର ଦିଶଛି ଗା। ଶଳା ନକର ବା ଦିଶଛି ଆରୁ ହିରୋଇନ ବନି, ସନି ଲିଓନି ବନି ବୋଲି। ଏତେ ସପନା, ବଡ ବଡ ସପନା ଦେଖିଛି ଯେ, ବଢ଼ିଆ ସପନା ହେଲେ ଦେଖତୁ ଗା। ଆର୍ ସେଟା ପରେ ନିଶ୍ଚୟ କରିବି, ମୁଁ ନିଶ୍ଚୟ କରିପାରିବି। ବାପରେ। ମୁଁ କହୁଛି ବା, ଗୋଟେ ମସଲା ମାର୍କା ଟୋକି ହେଉଛି ବାହାରିବ ଓଡ଼ିଶାରେ। ଏଇଟା ସମସ୍ତେ ଦେଖନ୍ତୁ, କିଛି ଫରକ ପଡ଼େନି ମୋତେ। ନା ମୁଁ କାହା କଥା ଦିମାଗରେ ନିଏ, ମୁଁ ସବୁବେଳେ ମୋ ଇଚ୍ଛାରେ କାମ କରେ। ଛୋଟବେଳୁ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସିରିଫ ଆଉ ସିରିଫ ମୋ ମନ ମୁତାବିକ ମୁଁ କାମ କରେ। ହୋ ହୋ, ମସଲା ମାର୍କା ଟୋକି ଓଡ଼ିଶାରେ ବାହାରିବ। ସନି ଲିଓନି 2, ନା କାଁ? ମୁଇଁ କାର କଥା ନି ଶୁନେ। ଆରେ ମୁଇଁ ସିରିଫ ଆଉ ସିରିଫ, ମୁଇଁ ଏକା ମୋର୍ ଇଚ୍ଛାଥି କାମ କରସି ପରେ। ହୟ କା, ତୋର୍ ମା ବାପା କ୍ୟା ସପନା ଦେଖିକରି ଜନମ କରିଛନ୍ ଆର୍ ତୁଇ କ୍ୟା କାମ କରୁଛୁ ଗା? ମସଲା ମାର୍କା ଟୋକା, ତୁଇ କା ମୁଢ଼ି ମିକ୍ସଚର ଭାବୁଛୁ, ତୋର ମସଲା ମିକ୍ସଚର ଦେମେ? ଏ ବାବା। ତୋର ମା ବାପା କ୍ୟା ସପନ ଦେଖୁଛନ୍ ଆର୍ ତୁଇ କ୍ୟାଟା କରୁଛୁ? ଏତି ମିଡିଆ ତ କ୍ୟା ବୋଲି କରି ତୁଇ କଥା ହଉଛୁ ଯେ, ତୋର ଟୁଁଡନୁ କ୍ୟାଟା କଥା ବାହାରୁଛି ଯେ? କ'ଣ କହିବି ଆଉ, ଏତେ କଥା କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି? ଷଷ୍ଠରୁ ନଷ୍ଟ ବା ଆମ ଓଡ଼ିଶା, ଓଡ଼ିଶା କ'ଣ, ଯେତେ ବି ଟୋକା ଅଛନ୍ତି ଷଷ୍ଠରୁ ନଷ୍ଟ। କିଏ ଏମିତି ମାନେ ସତ୍ୟବାନ ପୁରୁଷ ଅଛି, ଟିକେ ଦେଖେଇଲେ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ଦେଖେଇଲେ। କିଏ ଗୋଟେ ଭଡୁଆ, ସବୁ ଭଡୁଆ ଅଛନ୍ତି ଏଇଠି। ବା ବା, ବେଲେ ତୁଇ ଖରାପ ଯେ ଆମେ ବି ଖରାପ ନା କା? ସବେ ଭଡୁଆ ପରେ, ୱାର୍ଡ ମାନେ ତ ୟୁଜ କରୁଛୁ ଗା ତୁଇ। ଆରୁ କ୍ୟା ବୋଲେ, ସତ୍ୟବାନ ପୁରୁଷ କିହେ ଦୁନିଆରେ ନାଇଁ ପରେ। ବା, ମାନେ ତୁଇ ଖରାପ ଯେ ଆମେ ବି ଖରାପ ନା କା? ଆମର ଏମିତି ଶରୀଫ ଲୋକକେ, କିଛି ନାଇଁ ଜାନା ଲୋକକେ ତୁଇ ଛାଡ଼ି ଦେତୁ ଗା, ସବକେ ଭଡୁଆ ବୋଲ ଦଉଛୁ ଯେ ଗା। ପଣେ ପିଟବି ମା, ତୋକେ ଦେଖଲି ବି ନି। ଗୋଡ଼ା ପୁରୀ ଦିକ ନା ନଦୀଥି ଫିକି ଦେବି, ଜାନଲୁ ତ, ଯେନ୍ତା କଥା ମାନେ କହୁଛୁ ଯେ। ଲୋକ କହୁଛନ୍ତି ଏ ଝିଅକୁ, ଝିଅ ବହୁତ ଖରାପ, ଇଏ ସିଏ ଢିଙ୍କି ବଗ କହୁଛନ୍ତି। ଆରେ ମତେ କହିବାରେ କ'ଣ ଅଛି? ଯୋଉଟା ସତ କଥା କହିଲେ ତମର ପଶି ଯାଉଛି। ଆରେ ଲୋକ କହୁଛନ୍ ତୋକେ ଖରାପ ଝିଅ ବୋଲି କରି। ଆରେ ତୋର ସବୁ କିଛି ଜାନି କରି, ତୋର ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଚେକ୍ କରି କରି ତ ଲୋକ ତୋକେ ଖରାପ ବଲବେ ନା। ତୁଇ ଯେନ୍ କାମ କରୁଛୁ ଯେ, ତୁଇ ତ ସତୀ ସାବିତ୍ରୀ ଭାବୁଥିବୁ ନା, ତୁଇ ତ ଭଲ କାମ କରୁଛୁ ନା କାଁ? ୱାରେ ନନି, ବନେ ବୁଦ୍ଧି ଅଛି ଗା। ଆଉ ତମେ, ତମ ଝିଅ ବୋହୂ ସବୁ ଟୋକା ଧରିକି ରାତିରେ କୁଣ୍ଢାକୁଣ୍ଢି ହେଇକି ଘରେ ଶୋଇବେ। ବେସ୍, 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 ବେସ୍। ତୁଇ ଏରା ସେ ଟୁକିଲ ନା ଗା? ଆମର ଗାଁ ସେ ପିଲା କାଲି ଟୁକିଲ ଧରିକରି ପଲାଲା, ତୁଇ ଏକା ଭଗେଇ ନେଇଛୁ ନା ଲାଗୁଛି। ବନେ ବୁଦ୍ଧି ଶିଖୁଛି ଆର୍ ଲୋକକେ, ତାର ଘରର ଲୋକକେ ବଦନାମ କରୁଛୁ ନା ଗା। ରେ ନନି, ତୋକେ କେନ ଭେଟ ପେସି। ଆର୍ ତୋର ସେ ଡ୍ୟାନ୍ସ ଫ୍ୟାନ୍ସ ନାଇଁ ଦେଖୁଛୁ କେଁ? ଯିଏ ଲଗେ ଦେଖିଲି କି ନି, ଦେବି ଗରମ ପାନି ରୁକି, ତୋର ହାଡ଼ ଗୋଡ଼କେ ପଛେ ଦେଖୁଥିବୁ ନା। ଯେତେ ସନି ଲିଓନି ବନବୁ ଯେ ବନୁଥିବୁ ନା ପଛେ। ଜାନଲୁ ତ? ତ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ମାନେ, ଯେନ୍ତା କି ମୋର ଭିଡିଓରେ ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଇଟା ତ ସନି ଲିଓନି ବି ଆର୍ ଜିତଲାଟା ବାର ଲାଗୁଛେ ମକେ ତ। ଇଟା ନୁ ତାର ଡବଲ ହେବା ବୁଆ, ସନି ଲିଓନି ତ ଫେଲ ଖେଇ ଯିବା। ମାନେ ଇନ୍ତି କଥା ମାନେ କହୁଛନ୍ ଅଡିଏନ୍ସ ସାମନାଥି। ନିଜର ମା ବୁଆ ବି, ଏବେ ଇଣ୍ଟରନେଟ ଜମାନା ହେଲା, ସବୁ ଲୋକ ଦେଖୁଛନ୍, ନିଜର ମା ବୁଆ, ଛୁଆ ପିଲା ସବୁ ଦେଖୁଛନ୍। ସେଟା ମାନେ ବି ତାର ମା ବୁଆ ଦେଖବା ବୋଲି କରି ବି ସେ ମାନେ ଭାବବାର୍ ନି। ଆଉ ଏତେ ଅଡିଏନ୍ସ ତାକେ କ୍ୟା ବଲବେ, ଆର୍ ସେ ବୋଲୁଛେ ମୁଁ ଖରାପ କାମ ନେସି, ମୁଁ ଭଲ୍ ଟୁକିଲ ଏ ପରେ। କାରଣ ତମେ ନିଜେ ଏକା କମେଣ୍ଟ କର କି ସେ ଭଲ୍ ଟୁକିଲ ଏ ଖରାପ ଟୁକିଲ ଏ। ତ ଜାଦା କିଛି ନାଇଁ କହେ ନା ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ମାନେ, ଆଉ ମୁଁ ଯଦି କିଛି ଭୁଲ କହିଛେ ବେଲେ କମେଣ୍ଟରେ କହବେ। ଆଉ ଏତ୍କି ଥିଲା ଆଜି ରୋଷ୍ଟ ଭିଡ଼ିଓଟା। ଆର୍ ରୋଷ୍ଟ ଭିଡ଼ିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେବ। ଆର୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ନୂଆ ଅଛେ ସେମାନେ ବି ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେବ। फिर मिलेंगे नेक्स्ट रोस्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय मां समलेई।